Iduik ko dipikia-pikia, nah, mungkin lamo, mungkin susah. Bak suo yo papatah urang, duduak sorang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Lamo iduik banyak dirasai, jauah bajalan banyak disuo. Iko awak lah gaek lalok di pondok. Di pondok buruak tu awak lalok, mungkin lamo iduik, mungkin payah. Minun tak ada, ko roti sajo pagi. Kapatang roti jo dimakan, ndak lo baraia. Aia banda ko diminun, kumuah lo. Baa mungkin lamo, mungkin susah iduik ko. Marasai. Amat, iman, iman. Duduak lah, Mat. Ngecek-ngecek sorang se, Mat. Kanai lo kah? Indak kanai. Apa? Dek parasaian ibo, dek ibo, Mat. Batua. Iduik mungkin lamo, mungkin payah, Mat. Dek itulah dipikia kini. Aduh, dek kini ko, kehidupan ko susah kini ko. Susah. Susah. Ko dek gara-gara RT ko. Hah? Asinyo pun ko pajak sadonyo. RT? Ya. Wadah manyampan tampah 25. Nah. Akhirnyo lah naik 50. Ka WC ni, ka WC pai ka tacirik. Iya. Biaso bara? Biaso 2.000 nyo, kini 5.000. 5.000. Ha, kan mungkin makan RT kan. Itulah caknyo kacau berarti, ndak bisa RT. Ndak bisa, Ram. Ha, dia pada Pak KN, baancak RT ko awak pangan. Demo awaknyo. Demo. Demo masyarakat ko. Sabalum demo awak madok ka inyo lu. Ah, iyo, iyo. Apa RT naen saduo alah ai kini ko? Tangkap. Yo, ndak ka tangkap doh, awak ngecek lelok lu. Yo. Ah, ngecek lelok, kalau ndak bisa, awak karamas ah. Awak jan curiga je. Rumah batingkek, sedan ampek, pitih balipek, bini barampek tu, Mak. Leh. Ah, itu curiga dah. Di mana pitih? Nyetirnya, lain tu, tu dosa dah. Eh, kan dah lamo jadi RT, 40 tahun, mah. Oh, Pak, kan pernah di RT lah? Allah, Allah, ya Allah, aduh, bajalan nggak digulai doh. Dari sidik tu lah doh dah. Kau jalannyo korupsi. Ndak manyambi bayar. Dah, bitu doh. Kalau itu, Wak, awak sepakat, awak madok ka inyo dulu. Ah, ya. Awak kecek keluhan awak. Ya. Kalau ndak bisa ko, awak karamas sadolah. Ah, tuai, Mak. Awak imbau mahasiswa ko. Ah, iyo, tu, Mat. Iyo, Mat. Ah, tu, iyo tu, kalau tuai, itu, Mak. Ah, kalau itu, Wak, ndak baa dah. Baa ndak, Mak, baa banyaknyo naikan. Iyo, kalau dia emosi lah, tapi dia tahan tu. Iyo, iyo. Wak tahan tu, wak tahan emosi ko lo. Iyo, kalau iyo, ko indak, iyo, ko indak. Ah, iyo, kalau iyo. Curiga dah. Lamo yo dadak dalam apinyo. Makin, apo, makin mamumuk. Oh, nyo balasok alam. Indak pacayo ka kecek ko doh. Utak lamo. Ah, ndak bitu doh. Dah lah mangkeknyo jadi RT jadi. Tapi awak, utak je. Awak mangkek, Mak. Di bawah napek amat. Kini awak ka Pak RT lo. Baik tampeknyo. Madok ka inyo lu. Tuntut awak ko, kalau ndak bisa Pak RT ko, awak bek takah dengan Nepal tu ah. Patik doncek, doncek ka lah banda. Patik dibanam ka, dibanam ka lah labuak. Ndak batua nak itu. Iyo tu lah. Dah tu rumah awak. Ayolah ka rumah awak lah. Alah lah. Rumah, Mat. Tu, sinan tu rumah tu, banyak tu nyo tu. Bilo lo kesempatan jadi urang kayo. Untuang lo jadi Pak RT. Pak RT tokoh masyarakat, pandai lo jo awak. Bilo lo lai. Hei, kadang-kadang masyarakat ko ndak baa namo, payah awak manun. Kanai olah, kanai olah se. Bang, tu RT, Bang. Tu rumah, ya. Rumah. Ka sinan awak? Ah, banyak oto, eh, Mak. Tigo lu oto lah. Cuba dia deret oto, eh. Ni siapa? Alah, buat kat sini, Mak. Nah. Nah. Ah, yo. Ah, tu nyo lah, ya. Pak RT! Pak RT! Ah, suara aku, ah. Bah, jangan, nah, nggak ada gua susah, Mak. Oh, ndak itu doh. Dalam, dalam lah. Dalam masih kos apa tu? Kos ya. Dalam, dalam, dalam lah. Banyak tu eh, Mak. Itu ampek tu ya. Bini ya? Bini ampek lo kah, Pak? Ni lah. Op, op. Oh, buka sepatu. Buka sepatu? Tu sepatu Pak RT baa tu, ha? Ah, ambo punyo rumah. Buka sepatu. Rumah urang kayo. Yalah, naik yalah, saya. Yalah, yalah. Dan turun naik, jangan bercerita je. Sudah. Lai buka sepatu. Lah, itu tadi tu sepatu nampak tu, ah. Sudah, sudah, sudah. Siang, Pak RT? Rumah urang kayo, iya. Kilek lantai, eh. Licin, Man. Ah, baa kaba Pak Mat jo Pak KN kini ko? Di rumah ni. Kaba lah susah iduik. Ah, baa Pak RT, baa pandapek Pak RT kini? Iyo, saruti, yo. Kiro-kiro, keluhan Pak Mat jo Pak KN kini? Ah, keluhan. Keluhan masyarakat. Banyak. Banyak keluhan. Tarang lah dek Pak KN. Pajak naik. Ah. Sagalo naik, bareh naik, ekonomi naik. Susah iduik. Itu kan baa caro pandapek Pak RT, tanggapan Pak RT kapado warga, masyarakat. Contoh. Contoh. Mambali lontong kanai pajak. Ya. Pai ka WC tacirik kanai pajak. Nah, tu. Ya. Pai ka cirik ka banda, kanai pajak. Sebab pakai CCTV. Oh, itu masalah pajak. Itu masalah. Iya. Apo tu, apo Pak RT tu atau peraturan apo itu Itulah. Sebenarnya itu Pak RT ko manjalanan tugas tu ko. Itu salah aturan, alah ado. Indak namuah, ko rakyat kecil, Pak RT, rakyat kecil. Ndak bisa dibitu mati, kami kan malarek kini kami di kini mah. Kami curiga. Oto ampek. Ah, itu kami masyarakat, kalau ndak kami madok ka Pak RT, demo besar-besaran akan mangadang Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Paru. Ah. Alah. Tadi awak ka jalan pulang. Masuk, masuk, Pak Paru. Kiro Pak KN. Apa kabar, Pak KN? Ya, Pak Paru. Oh. Selamat. Masuk, masuk, masuk lah. Apa kabar, Pak Paru, doa. Ai. Iko Amat jo Pak KN ko, Pak Paru. Atu. Nyo mawakili ateh namo masyarakat siko. Ambo kan sabagai RT. Iya. Jadi nyo mangadu ka ambo keluhannyo pajak lah, iko lah, sagalo macam. Ka WC kanai pajak. Oh, betul. Akai ciek nyo tacirik tangai kanai pajak tu lah. Oh, baik. Kalau ndak ado perubahan, masa akan bergerak ke rumah Pak RT. Uish. Ah, tu, ah. Ya, tu. Kami dapek isu-isu, Bapak RT korupsi. Isu dari mana? Ndak contoh atau apa? Dari masyarakat. Rumah Pak RT takah iko, ah. Kini Pak RT ndak do pro rakyat lai. Kalau ndak Pak RT rubah, kami buek Pak RT macam negara Nepal. Rumah Op, op, op. Alah, alah. Itu lah kacau tu. Ndak bisa tu doh. Nah, ko lo, tenang. Awak kan samo-samo rakyat, Ah, ya, Pak. Betul, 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 Pak. Betul, Pak Paru. Dalam rakyat dan Pak Kecen tu kan dulu awak dalam tu. Ya, betul, Pak, ya. Ah, kan awak samo tu, Pak. Awak rakyatnyo Pak RT kan. Ah, tu, ah. Ah, kini giko sajo. Pak RT tu bak abak pimpinan awak. Nah, inyo manjalankan perintah yang lah ado. Nah. Oh, ko kelewatan, ko kelebihan. Nah, beko dulu, beko dulu. Kalaupun ado pandapek awak, disampaikan dengan caro elok-elok. Ndak paralu doh yang osong-osong masa doh. Ndak paralu lo, Nah, biar ambo batanyo dulu, Pak Paru. Jadi, seharusnya ambo sebagai Pak RT, baa jalan kaluarnyo. Ah, tu Pak RT lah. Supaya masyarakat ko sanang. Kini solusi bitu, ah. Cocok tu. Apak RT buek klarifikasi. Klarifikasi. Hah? Jadi masyarakat ko tahu. Klarifikasi, klarifikasi. Oh, buek klarifikasi ya, bahaso ambo sebagai Pak RT, itu, itu. Minta maaf. Minta maaf jo masyarakat. Ah, tu, ah. Kalau ada kesalahan, kejanggalan, Ah, ya. itu. Ah, tu, ah. Kami curiga lo, ha. Oh, baik tu. Awak RT tu banyak, rumah gagah. Ah, tunggu dulu, Ini ndak bisa, ndak bisa lo memandang kasihan doh. Ndak, inyo karajonyo cuma RT, ah. Tunggu dulu, Pak. Kini ko yang awak minta adalah klarifikasi, minta maaf. Ah, iya. Itu fokus ini lo. Pak RT lain namo. Betul, betul, betul. Lain namo, Pak RT. Lain. Ah, kini kan minta maaf, lain. Iya, betul. Masyarakat ko harus awak wakili. Harus minta maaf. Harus minta maaf. Ya. Ndak harus minta maaf ya. Nah, baa mah dari Pak RT tu. Jadi baa caro minta maaf? Ya, buek video lah. Oh, dibuek video, eh? Ah, video. Supaya masyarakat pun Oh, minta maaf jo masyarakat. ditenangan, ya. Ah, tahu masyarakat. Video klarifikasi. Oh. Ah, terima kasih. Iya, iya, iya. Ah, video klarifikasi. Ah, tu, ah. Jadi, ndak disalah, tu, jadi. Iya, diluruihan sagalo nan kusuik, Pak RT. Ah, iya, iya. Diamanan nagari ko baliak, Pak RT. Jadi, jadi. Pak RT sebagai pucuk pimpinan di Oke, mantap. tangah kampuang ko. Jadi, minta maaf malalui video, dikirim ka Nah, tu, ah. masyarakat. Iya, siap. Ah, oke, oke. Kini ko juo, Pak RT. Kalau indak, Pak? Antah tu mah, kalau begitu. Kalau ndak, Pak RT ndak klarifikasi kini, Pak RT bisa takah nagari Nepal beko urang buek. Oh, ndak bisa, ndak bisa. Ah, rancak, rancak. Yalah. Harus, harus, harus. Rancak pado itu Pak RT, bia tanang awak sadolahnyo kan, Pak? Ah, tu, ah. Ah, gitu. Jadilah. Ah, silakan merekam, Pak Mat merekam. Bisa minta bantu merekam, Pak Mat. Ah, bisa. Bisa, bisa. Bisa, bisa, bisa. Oke, oke. Yuk. Yalah, rekam lai. Nah, Pak RT, direkam, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Lecet. Saya Mak Lecet selaku RT 4 RW 01. Kalau ada kesalahan-kesalahan saya sebagai RT dan kejanggalan kepada seluruh masyarakat RT 4, saya minta maaf. Minta maaf lo. Bak le tarang, ado nan pakak, ado nan bisu. Baa caro tu, Maik? Baa caro tu, Maik? Ah, awak bisa mamparagaan di balakang. Oh, Maik paragaan. Ah, tagak Maik siko a. Silakan, Pak Mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku RT 4 RW 02 minta maaf kepada masyarakat kalau ada kejanggalan-kejanggalan selama jadi RT. Saya minta maaf. Tidak ada saya korupsi. Jadi, saya selaku RT, selama saya bertugas, ada kebijakan saya yang kurang tepat, atau ke menaikkan pajak, itu semuanya tidak benar. Ada yang dinamakan saya ini, itulah, itu semuanya tidak benar. Ada yang bilang saya selingkuh dan beristri empat, itu sebenarnya tu tidak ada. Jadi, mohon maaf, saya selaku RT, seluruh masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, kan lah salasai tu, ah, kasih video tu, Maik, ah. Ah, agiah tahulah ka masyarakat. Iyolah. Mesti lah, Pak RT, ah. Yap, oke. Siap, Pak. Jadi, kan lah samo-samo tanang kito tu, Pak. Oke, Pak. Ah, beko samo-samo netralkan se masyarakat. Iya, Pak, iya, Pak. Bia awak tanang sadolahnyo, Pak. Aman. Pak Gaen. Ah, Pak Mat. Oke, Pak Gaen. Ah. Apo lai? Awak tanang sajo. Lah. Nah, kan baik tu. Indak repot. Iya, iya, boleh, boleh. Apo? Lah, lah, indak. Lah pai urang ni. Lah, lah, lah. Ndak bisa model itu main tu, Pak RT. Main tu rapi saketek lai. Itu kalau model itu, kacau sadolah beko. Iya, iyolah. Bos, bisuak agak kurangi setoran baa tu, masyarakat lah ka mulai galisah, ah. Tanang sajo masyarakat, iko kalau ado apo-apo beko mambantu aja. Ah, iyolah. Iyolah, oke, oke. Ah, makasih banyak, Bos, ah. Kalau setoran tetap jalan tu. Iya, iya, iya. Tu, latak siko sadolah dulu. Bia tu siko. Iya. Ah, iyolah. Aman sajo. Makasih, Bos. Yo. Apo itu? Apo, Mak? Alah, ditakan iyolah. Stop kan, Mak. Tunggu, tadi dia. Ah, lah. Lah, tunggu lu. Lah, tunggu lu. Oke, standby. Lah, action. Saya, Datuk RT, RW 4, RT 4. Janganlah. Mak janganlah? Iya.